Nü hade sang, hade sang de tha hude practice thsübah le, atsüng. Zirübo, chahkhi alobo, isa jibe nü zirü ki, mütüchak shibe thsungkheaknü thsücho le, limchung de larübonü, arübe kam ching khide thsüde, alalanü shubah le, aza thsücho, atsübah de dikhi, tha jicho. Tüshak acho, tüshi jamüba. Mazabia. Yinya gambrong, mütüsana, yinya mütüsana. Camera leong jing biak do. Mokap jiba de, shunglunü. Chang. Binü gukdo. Saka chairman nü lang. Hey, ajingbu ju ju hal mi bang. Julum jing a shang. Alakbu ju do. Julung ju mi jil jing rakba. Asu da shi jang ba. Tisha ka ke da shi jang ba. Anye drone sa ba do. Nü kini lang ni ang. Jingxiang. Chairman. Mor mukuk do ado. Ini yang mesti jaga jengdo. Nije drone sa ba. Azürbo, tüsho de kya lo. Ne, chairman ne kok. Ajar bonus, kiri mongsa. Nini. Jo. Yo, nana, nyi a, nyi a. Ami jo ko mele. Nü kok do jaga. Nü nyi jiba jaga, nü nü kok do. Nü nü jing nü sho abi nü jaga, nü nü nyi jiba. Te jing a shiba. Shungju, mülung aba, sejin asang na na de na rama. Jingrak ba shi nini na de maram shun, mükuk so ju. Council hatala. Tu bas salam. Hello. Yung matsaya. Hadi kam himo di matsaya. Matsaya siya. Chairman siji tato chusa. Kü phünyi ba jing ang shi. Phünyi ba jing ang. Shuklu jone, shakba, rakho so. Yongke. Rakho de nube ke. Anya, agu na hende salawa. Public first. One, two, three.